Преступленнёэзлісь и быдкодь общественно опаснӧй деяннёэзлісь профилактика судісь уджаліссез нуӧтӧны ордчӧн населеннёӧн занятость сьӧрті центрісь специалисттэзкӧт, уголовно-исполнительнӧй инспекцияись сотрудниккезкӧт и несовершеннолетньӧй подростоккезкӧт подразделеннёись уджаліссезкӧт. Гожумӧн эта юасьӧмыс кыдз некӧр лоӧ актуальнӧйӧн. Это очень важно в том плане, что несовершеннолетние у нас, как правило, в настоящее время остаются без организованного досуга, предоставлены сами себе. И с целью организации вот именно их досуга, проведения времени в летнее время, чтобы меньше оставалось времени на совершение общественно опасных деяний, проводятся вот такие мероприятия. Поэтому организация летнего отдыха, лагеря, площадки, занятость трудовая, все это необходимо. Вот и ӧксисӧ городскӧй судлӧн залын подростоккез, нылӧн ай-мам и отир, кӧдна готовӧсь отсавны челядьлӧ бӧрйыны правильнӧй туй, ордйыны преступленнёэз и адззыны оланісь мӧдік колана, сьӧлӧм понда дона, гажа торрез. Кыдз мыччалӧ практика, годісь годӧ преступностьлӧн показатель вежсьӧ небур ладорӧ. На территории Кудымкара и Кудымкарского муниципального района наметилась тенденция роста преступлений и общественно опасных деяний среди несовершеннолетних. С целью профилактики правонарушений и преступлений среди несовершеннолетних данное мероприятие проводится сегодня в данном учреждении, где примут участие представители всех правоохранительных органов и ведомства системы профилактики. Пантасьӧм вылын несовершеннолетньӧйезлӧ висьтасисӧ, кыдз нія вермасӧ трудоустроитчыны гожся кадӧ, кытӧн шоччисьны да бӧрйыны радейтана лагерь. Баитісӧ и сы йылісь, кыдз колӧ асьсӧ видзны общественнӧй местаын, кытшӧм умӧль последствиеэз вермас чужтыны вина юӧм, куритӧм и мӧдік умӧль привычкаэз. Профилактическӧй мероприятие шогмис тыраӧн быд ладорсянь. Беседа коста позис керны вывод, мый ӧксьӧм подростоккез вежасӧ ассиныс олан. Ирина Батуева, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.